Bonghjornu, mi chjamu Cheyenne Cado-Texier, vi aghju à leghja unu scrittu chì spiega parchì trovu chì a scola hè impurtanti pà imparà u corsu. A scola ùn faci tuttu, pà imparà u corsu aghju bisognu di vedalu in carrughju. Aghju bisognu di sentalu in carrughju. Aghju bisognu di vedalu è di sentalu à a tilivisioni. Aghju bisognu di sentalu in bocca à artisti chì mi piacini. U corsu u vurriu senta in bocca à i me camarati di scola. Dapartuttu u vurriu senta. U corsu u vurriu senta in casa, ma in casa nimu parla, nimu mi pò trasmetta. Chjuca hè in Francia ch'aghju campatu è quandu socu ghjunta in Corsica aviu 11 anni. Nanzi ùn cunnisciu nudda di a lingua corsa. Hè à u cullegiu ch'aghju scupartu a lingua corsa è ch'aghju cumenciu à imparalla. Ùn socu ancu capaci di parlà u corsu, ma u socu leghja è unu scrittu micca troppu duru u possu capì. Hè un principiu, è ssu principiu u devu à a scola. Senza a scola, ùn sapariu nudda di u corsu. S'eru stata à a scola primaria in Corsica, cù a pussibilità d'imparà u corsu dipoi a scola materna, o tantu oghji u corsu u sapariu parlà. Un ghjornu, spergu, u corsu u saparaghju parlà. A scola ùn faci tuttu, ma à mè, socu chì a scola ghjova monda. Allora, femula finita cù l'opzioni. Corsu ubligatoriu da a siesima à a terminali. Lingua è cultura corsa, patrimoniu mundiali, lingua naziunali.